ဂီၤနံၤဟါနၤလၢအဂ့ၤ သမူသကိးသ့ၣ်, ပာ်လီၤသုကဒီးတၢ်ကစီၣ်တခါခံခါန့ၣ်လီၤ. တၢ်ကစီၣ်ဝဲအံၤန့ၣ်လၢ ခေတ်သစ် Media စ့ၢ်ကီးလီၤ. ဒီးတၢ်ကစီၣ်ခီၣ်ထံးတခါန့ၣ်နီၤ, Russia ပှၤနီၣ်ကဘီယူၤ လၢကဘီယူၤဒုးသုးခါန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, အဝဲ Russia သုးခိၣ်လွံၢ်ဂၤ, ခီပညီကဘီယူၤဒုးသုး, ကဘီယူၤ, ခီပညီ ကလံၤသုးသုးခိၣ်လွံၢ်ဂၤမ့ၢ်, အဝဲဟဲသိၣ်လိဝဲဒၣ် သုးမီၤစိရိၤဘၣ်ဃးဒီး အဝဲကဘီယူၤဒုးသုးလၢ အပှ့ၤလၢ Russia အအိၣ် ကီးလၢ ကဘီယူၤဒုးသုးလၢချ့တကလုာ်မ့ၢ်ချ့န့ၣ်လၢ လၢညါတကျါန့ၣ်မ့ၢ်နီၤ, ဒီးဟဲသိၣ်လိန့ၢ်ဝဲဒၣ်, ဒီးသိၣ်လိဝဲဒၣ်လၢ ကဘၣ်တ့ၢ်လီၤမ့ၣ်ပိၢ်ကလဲၣ်, ဘၣ်ခးတၢ်ကလဲၣ်, ဘၣ်သူကလဲၣ်မ့ၢ်, ဒီးသိၣ်လိန့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢလါအ့ဖြ့ၣ်ဒီးလါမ့ၤပူၤ ဒီးလၢတၢ်ဒုးလၢ လ့က့ၤကီၢ်တၢ်ဒုးမ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ, တၢ်ဒုးလၢ အူကြ့ၣ်ထၣ်တၢ်ဒုးမ့ၢ်ဂ့ၤ, တၢ်ဒုးလၢ အဝဲဆီကီၢ်စဲၣ်တပၤမ့ၢ်ဂ့ၤနီၤ, အဝဲ Russia သုးလွံၢ်ဂၤအံၤန့ၣ် ဟဲနီၣ်စၢၤဝဲဒၣ် အဝဲပယီၤကဘီယူၤဒုးသုးခါအံၤ ဒီးဟဲတ့ၢ်လီၤစၢၤဝဲဒၣ်မ့ၣ်ပိၢ် အဃိသတးဒ်သိးဒီး ပသ့ၣ်ညါလၢအူကြ့ၣ်ထၣ်တၢ်ဒုးန့ၣ်နီၤ, အဝဲသုးခိၣ်လၢနဒါတဲဝဲဒၣ်လၢ ပှၤနီၣ်ကဘီယူၤန့ၣ် မ့ၢ်ဒၣ်လၢ Russia ပှၤလီၤနီၤ, မ့ၢ်သပှၢ်တၢၢ်လီၤနီၤ, ဘၣ်မနုၤအဃိလဲၣ်န့ၣ် အဟဲတ့ၢ်လီၤတၢ်န့ၣ်လၢ ယိၤကီၢ်ကီၢ်ဆၢတယါ ဘၣ်တသ့ၣ်ညါကီၢ်ဆၢဘၣ်အဃိန့ၣ် အဝဲတ့ၢ်လီၤဘၣ်လၢကီၢ်ဆၢတဲာ်ဝဲမ့ၢ်နီၤ, အဝဲမ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်လၢအမ့ၢ်တီလီၤနီၤ, အဝဲ Russia သုးခိၣ်လွံၢ်ဂၤ ခီပညီ ကဘီယူၤဒုးသုးပှၤလွံၢ်ဂၤန့ၣ် ကဲလၢသုးခိၣ်ပတီၢ်လီၤနီၤ, သုးခိၣ်စိပတီၢ်လၢန့ၣ်ညါနီၤ, လွံၢ်ဂၤဟဲဟ့ၣ်တၢ်သိၣ်လိလၢကီၢ်ပယီၤ အပူၤန့ၣ်နီၤ, ဒီးတၢ်ကစီၣ်ခံခါတခါ အဝဲလၢ ဆ့ကီၢ်စဲၣ်တပၤနီၤ, သုးမီၤစိရိၤလဲၤတ့ၢ်လီၤဝဲမ့ၣ်ပိၢ်တကျါနီၤ, ဒ်သိးဒီးလၢ အဝဲဟဲတ့ၢ်လီၤလၢ အန့ၣ် အူကြ့ၣ်ထၣ်တဖဲန့ၣ်လီၤ. ဒီးမ့ၣ်ပိၢ်တခါအံၤနီၤ လၢအဝဲလၢဆီကီၢ်စဲၣ်လီၤတဲာ်တပိၢ်ဘၣ်န့ၣ် တၢ်ဒိးန့ၢ်အဂီၤဒီးယပာ်ထီၣ်ဖဲအံၤနီၤ, အဝဲန့ၣ်မ့ၣ်ပိၢ်တခါလၢ သုးမီၤစိရိၤဟဲတ့ၢ်လီၤဝဲလၢ အဝဲကလုာ်ဒူၣ်ဖီၣ်စုဝဲၤအတၢ်လီၢ်သ့ၣ်တဖၣ် မ့ၣ်ပိၢ်တရၢအံၤနီၤ, မ့ၣ်ပိၢ်ရၢဒိၣ်ရၣ် ဒီး မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်ခံခါတခါလၢ တနံၤညါအံၤနီၤ လၢ Russia ဟဲပာ်ဃုာ်ပာ်ဂီၢ်လၢသုးမီၤစိရိၤအသုးအပူၤန့ၣ်နီၤ, အဃိသတးဒီးပဘၣ်ပလီၢ်ပသးတခါနီၤ လၢဒ်သိးလၢ Russia န့ၣ် အဝဲလဲၤမၤစၢၤဝဲဒၣ် Syria အဝဲသမ္မတ Assad မး လၢအဝဲထံဖိကီၢ်ဖိအဂံၢ်ဘါဆူၣ်ထီၣ်ဆၢကတီၢ်ဒီး လၢခံ Russia နုာ်လီၤမၤစၢၤအီၤလၢ အကစၢ်လၢခံဘျီန့ၣ် အဝဲ Assad ဂံၢ်ဆူၣ်ထီၣ်လီၤ မၤနးမၤဖှီၣ်မၤက့ၤဝဲဒၣ်ထံဖိကီၢ်ဖိသ့ၣ်တဖၣ်မး အဃိသတးဒီးဖဲဘၣ်ဘျီစ့ၢ်ကီးသးလၢ Russia န့ၣ် မ့ၢ်ဟဲနုာ်လီၤမၤစၢၤပယီၤ မၤစၢၤဝဲဒၣ်လၢဂံၢ်လၢဘါ မ့ၢ်ဟဲနုာ်လီၤလၢအကစၢ်ဒုး အဝဲသုးမီၤစိရိၤအဂံၢ်လီၤစၢ်သနာ်က့ ဂံၢ်က ဆူၣ်ထီၣ်ဝဲသ့မး အဃိသတးဒီးပလီၢ်ဆိပသးတခါအံၤ ကျဲကပၤကပၤလီၤနီၤ. ဒီးတၢ်ဂ့ၢ်လၢယကပာ်ဖျါကဒီးအဂၤတခါ သၢခါတခါနီၤ, သၢခါတခါန့ၣ်လၢအဝဲ ကရံၣ်နံၣ်ကီၢ်စဲၣ်တကပၤနီၤ, အဝဲသုးမီၤစိရိၤအပၢၤ ကီၢ်ခံဂၤ သုးမီၤစိရိၤအပၢၤကီၢ်ဒီးလၢ ခီပညီသုးစကီၤမး သုးစကီၤခံဂၤန့ၣ် ဟဲက့ၤပာ်ဖှိၣ်အသးဒီး အဝဲ PDF လၢကရံၣ်နံၣ်ကီၢ်စဲၣ်တကပၤ ဒီးဟဲက့ၤစိာ်ဃုာ်ဒီးအဝဲ ကျိခံခိၣ် ဒီးကျိသၣ်န့ၣ်အဖျၢၣ် 321 ဖျၢၣ် ဒီးစဲးကတိၤတၢ်ခံဖျၢၣ် ဒီးစုမ့ၣ်ပိၢ်ဃုဖျၢၣ်နီၤ, အဝဲဟဲက့ၤစိာ်ဝဲဒၣ် ဟဲက့ၤပာ်ဖှိၣ်လိာ်အသးဒီး အဝဲကရံၣ်နံၣ် အဝဲတၢ်ထူၣ်ဖျဲးသုးမုၢ်ဒိၣ်န့ၣ်လီၤ. အမ့ၢ်ဒၣ်သုးမီၤစိရိၤအပှၤပၢၤကီၢ်မး ပၢၤကီၢ်န့ၣ် ခဲအံၤဟဲဟ့ၣ်လီၤအသးလၢ ပာ်ဖှိၣ်အသးဒီး CDM န့ၣ် အါထီၣ်အါထီၣ်ကွ့ၢ်ကွ့ၢ်လီၤနီၤ. လၢ ဆ့ကီၢ်စဲၣ်လၢဆီကီၢ်စဲၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးအိၣ်, လၢကရံၣ်နံၣ်ကီၢ်စဲၣ်တဖၣ်စ့ၢ်ကီးအိၣ်လီၤနီၤ. မ့ၢ်လၢကညီကီၢ်စဲၣ်တဖၣ်ဒီး ဟဲက့ၤပာ်ဖှိၣ်သး ဟဲက့ၤပာ်ဖှိၣ်သးန့ၣ်တအိၣ်ဒံးဘၣ်, အိၣ်ဒၣ်လၢမဟါကပၤလဲၤဖီၣ်န့ၢ်အီၤတခါလီၤနီၤ. မ့ၢ်လၢကဟဲပာ်ဖှိၣ်သးဒ်န့ၣ်တအိၣ်ဒံးဘၣ် လၢကညီကီၢ်စဲၣ်တကပၤ အဃိသတးဒီး ဆူမဲာ်ညါဒ်တၢ် ဘၣ်မ့ၢ်နၢ်ဒ်ဆိကမိၣ်ကပာ်ဖှိၣ်အီၤထီၣ်လီၤနီၤ. မ့ၢ်တၢ်ကစီၣ်လၢတနံၤညါလီၤ. တၢ်ဘျုးဒိၣ်မး, မ်ယွၤဆိၣ်ဂ့ၤသုကိးဂၤဒဲးတက့ၢ်.